Rolando Similiano. Sa tuo, Danilo Similiano kang Barangay Igboy. Sa tuo, numero 1, sir! Tatlo lang ang pwede makasunod sa aton hunter, ang assistant, ang Okay. Ang mga hitters, para sa mga hitter sa una pa yan, una pa yan. Kita ninyo, ang isa, okay. Partido Sobelia. Ang anak sa mga baka, Carlos, sitio, ang ikalima. Ang sa wala, Pangulus, siyempre, nakita Sardinia, Milagros Aquino. Dalawang nakataw. Ayun lang ang aming isa. Ang balik, nagkakalimawan na natin, nagkasulupari na sa ta. Ang tao na sinupari na, ang tao. Babalikan. Okay. Ang karbaw, Sitio Barikaway, pareho Masadaran. Okay. Sige, Kaway. Ang numero 3, Pimalay, Rafi, Silingero Kagdama, at Maximo Tempo. Sa Kagdama, ang karbaw, ang anak, Sitio Noray Kaway. Okay, bakit tayo? Bakit tayo na rin? Ano ba? Sa tuo, Ramiro Gutierrez. Ang gamit. Kapares, ang wala, ang ikatatlo nga pasungay. Congratulations. Ang sunod natin, Kasambuwa, di para ang baka. At of course, sa Kasambuwa, ang baka ni Vicente Santo de Canela. Sa tuo, ang baka ni Vicente Simulama kang Sitio Iwaral. Okay, ang sa katatan, ay siguro. Ay, sila dyan. Ikaman. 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 Ang sa wala mo, ang sa tuo, ang sa wala mo. Kasi ka rin, hindi ka rin ako makakaya. Ayan. Ayan. Ang sambuwa, ibalik sila, ang ibulit, ang district ng Boso. Okay, hala! Forward, forward, lima karbaw. Forward. Sakit, sakit, sakit. Okay.